Música de aniversário, apropriado da Ana Maria. Aniversariante. A mixagem do DJ Jackson. Hino do aniversário, aniversário, música. DJ JR. Ñu̱xma Panairo Sendo. Vai, DJ JR. De Campos Alegres. Rosendo. Convida Guti Mama Tatego. Eh, riceteta, tamatama bana guaicra. Ora, perché veramente guaicra. E per un po'. Ah, ma sta mamma per la serie, vedete? Oggi è il mio anniversario. Ora cosa c'è, vai, vai. Vai per il toco. Eh, ma non tanto, guarda qui. Ma da tau, vai, vai.